Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программан тусхаҗанавидн. Студьд Түгелҗ Ханярҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Элстин 26 өрк-бүлмүд бәәх бәәрнәннь ясрулх сертификат авцхав. Байрин кемд йөрәлин үгән нерәдҗ, герчлгч цаас бәрүлҗ өглһнә керг-үүлдврт таңһчин спортын, баһчудын политикин министрин дарук Ангарик Мучкаев, Элст балһсна администрацин толһачин дарук Дмитрий Довгополов орлцхав. Эн дөңг баһчудын өрк-бүлин ул батрулһнд ик тәвц болх гиҗ муниципалитетин элч темдглв. Авсн субсидиг ямаран чигн патьр хулдҗ авлһнд эс гиҗ гер тосхлһнд олзлҗ болҗана. Дәкәд болхла эн мөңгиг гер авх кредитин түрүн мөңгнд эс гиҗ хүвән орулҗ тосхлһнд олзлх арһ бәәнә. Көтчнр поселкт хамхрсн ус өгдг бәәшң сольгдв. Урднь эн төриг Хальмгин Толһач Бату Хасиков көдлмшин халхар Көтчнрә районд одсн кемдән босхсмн. Толһачин нилчәр өдгә цагт шин бәәшң хулдҗ авлһна төр хаһлгдв. Давсн җил таңһчин жилищн-коммунальн министерств болн бәәрн администрацин РМО-н таңһчин хазнас субсидь авч эн объект сольх бооца тогтасмн. Поселкт оньдин зогсал уга усиг хадһлҗ болн әмтиг таслго уга цаглань усар тетклһнә кергиг хойр бәәшң күцәнә. Целинн района Вознесеновка селәнд олна дамшлтын эмчин офисин шин бәәрнә тосхлт күцҗ йовна. Иим эмнлһнә учрежденьс тосхлһна көдлмш эрүл-менд харлһна түрүн девсңгин әңгиг шинрүллһнә зураһар кегдҗәнә. Эмчин офис у өргн, сән таалта болсн деерән селәнә әмтнд түрүн эмчин дөңгиг күргдг кергтә оборудованяр теткгдхмн. Энд кардиограмм шинҗлт кеҗ, эмнлһнә дөң авч болҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт эн җил 1782 күн ЕГЭ шүүврт орх тоод бичгдв. Эднәс 1495 күн школан төгсәҗәх әмтн. Наадкснь урдк җилмүдт школ төгсәсн, 10-гч классин сурһульчнр болн давсн җил шүүврән эс өгч чадсн улс. Орс келн ЕГЭ-н шүүврт цуһар орлцхмн. Энүг дунд школ чиләсн аттестат авхар бәәх сурһульч болһн өгх зөвтә. Энүнә аш ямаран чигн ик сурһульд орх улст кергтә болҗана. Эн шүүвриг 1498 күн шүүҗ авсмн. Дарани олн орлцдг шүүвр ул эсв болҗана. Энүг 972 күн өгхәр зуралҗана. Обществознань оньдин олн сурһульчнр икәр шүүҗ авдг шүүврин негнь. Энүг 870 сурһульчнр өгхмн. ЕГЭ-н шүүвр өгх цаг нурһлҗ хөн сарин 26-ас авн така сарин 2 күртл давхмн. Региона эрдм-сурһулин министерствин зәңглсәр, цуг государств ашлгч шүүврин туск сурврмудыг деер заагдҗах телефона тойгар тәвҗ болҗана. Цаһан Сар — хальмг улсин байр угтҗ, государствин бииһин болн дууһин академическ «Бамб цецг» ансамбль таңһчин улсиг эврә концертәрн байрлулхмн. Ансамблин артистнр Троицк болн Ик Буурл селәдәр йовхмн. «Бамб цецгин» үүдәлтиг Ростовск областин Ремонтное болн Әәдрхнә областин Буруны бәәрн әмтн үзхмн. Моһа сарин 3-ла Хальмг Калмгосфилармоньд концерт бас болхмн. Ансамблин артистнр нарт-делкән күүкд улсин өдрлә бас соньн үүдәлтәр ирсн улсиг байрлулхмн. Хальмгин цутхлң хурлд Арьябала бурхна мандл тосхгдхмн. Мана таңһчур бәәрн гелңгүдин үрврәр Дрепунг Гоманг сүмин гелңгүд ирхмн. Зураһар Бурхн Багшин Алтн сүмин гелңгүдлә хамдан цуг әмтә тоотыг кишг дурдҗ, шаҗна авъясмуд күцәгдхмн. Цуг керг-үүлдврмүд хурлын мөргүлин өрәд давхмн. Кемр күн эврән эс ирҗ орлцҗ чадшго болхла, онлайн янзар үзҗ орлцҗ чадҗана. Мандлыг моһа сарин 2-ас авн эклҗ босххмн. Маңһдур өдртнь өрүн 9 часас авн келн улсин Цаһан Сар байрт нерәдгдсн мөргүл давхмн. Аюка Хасиков Хальмг Таңһчин футболын федерац һардв. «Ойрат Аренад» олна организацин дарани биш суңһврин конференц давв. Керг-үүлдврт таңһчд шунмһаһар футбол делгрүллһнә керг күцәҗәх федерацин 30 шаху гешүд орлцв гиҗ региона спортын болн баһчудын политикин министерств зәңглв. Дәкәд болхла ВКС-ар Өмн болн Ар Кавказин федеральн округудын куратор Станислав Жилкин орлцв. Нег дууһар футболын федерацин шин һардачд Аюка Хасиков шүүҗ авгдв. Аюка Хасиков футболын РШОР-ин сурһмҗлач. Олн җилмүдин эргцд Хальмгт олн дунд футбол спорт делгрүлҗ, сән күцәмҗтәһәр олн зүсн марһас футболар давулв. Эврәннь үгдән шин шүүҗ авсн һардач ирсн улст ханлт өргв. Конференцин орлцачнр күцәгч директорин үүл дааҗ кесн көдлмшинь үнлҗ, Санҗ Дорҗиевд бас ханлт өргв. Краснодарск крайин Анапа балһснд кикбоксингин фулл-контакт, лоу-кикта фулл-контакт болн К-1 янзар Өмн үзгин федеральн округин чемпионат давв. Марһанд долан регионмудас 480 күн ирв. Мана таңһчас тренер Михаил Сахаровин һардврт таңһчин олимпийск резервин комплексн школын сурһульчнр одв. Марһана ашар мана спортсменмүд нүүрлгч ормс эзлцхәв. Һурвн бәрлдә давулҗ, цаһан мөңгн медаль Бата Адьяев наадна чилгчәр шүүгдсн болв чигн диилврт чидлән әрвллго сөрлцсн кубок бас авв. Һурвдгч орм олн зүсн янзар Чингис Бактаев болн Алдар Ильджинов авцхав. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.